БисмиллахӀиррахьманиррахьим. Вай тахана, вай ваша Казбек ваша хӀусамехь ду. Казбека жимма хьалха декабрь баттахь вай массара сбор еш хилла вола вай ваша ву. ХӀокхунах лаьцна кхераш дуьйцур ду вай Дала мукъ лахь. Де дика хуьлда шун, махкахой. Со хӀо Тушаев Казбекан йиша ю. ХӀокхунна Турцехь лоьраш тӀелаьцна лечени йийр ю аьлла. ХӀокхуьнан диагноз онкология, лимфома Ходжкина ю. ХӀокхуьнан чохь ворхӀ доьзалхо ву. Хьалха сбор еш чӀогӀа адам орцах даьллера. Иштта орцах ца даьллехь, тхоьга тхайга и вовшах тохалур дацара. Вай бусулба адам вовшийн дика хьожуш ду. ТӀаккха хӀо сан вешин Гелганахь волчу Тушаев Казбекан сбор яра вай дӀайоьдуш. Вай махко, вай массо а бусулба вежарш, йижарш вовшах тухуш. 1 650 000 дара вовшах кхеттарг. Оцу Казбекана лаа а лиъна, тахана хӀокху Сулейманин леченина, операцина хӀара ахча хьада лаара аьлла, иштта ахча хьадохьуш даьхкина вай. Ахь ма-аллара, Аминат, хӀокху Казбекина декабрь баттахь дара кхин конце, 1 650 000 вовшах кхаьчча хенахь, тӀаккха вай ваша цхьа Сулеймане дӀайоьдуш сбор яра. Иштта цигахь болуш царна и ахча оьший хетча, гӀийла йоьдий хетча, аша бина болу болх, аша бина болу лерам, шайн кӀант цомгуш волуш цхьаьна, цуьнан иза церан сбор закрытие тӀетухуьйтура, иза атта адамега эццо сум дӀа а луш, и далур дуй те аьлча, атта далур долуш хӀума дац и. Дала къобалш а дойла иза. Амма вай махкахь лелаш долу хьал муха ду аьлча, цхьанний пачхьалкхехь, цхьанний халкъ юкъахь дуьйцуш хезна а доцуш долу хӀума ду. Вай махкахь лелаш дерг. Цхьана стагана бала бу, цхьана стагана гӀо оьшу аьлча меттехь, и меттиг леха а лоьхуш, пайхамар, Делера салам хилла, волу заман чохь санна, и меттиг гӀийла вош волу стаг леха а лоьхуш, цомгуш вош волу стаг леха а лоьхуш, цуьнан куьг кховдо гӀерташ вай паччахь ву-кх тахана. Дала Ӏалаш войла иза, Дала дукха ваха войла иза. Мискачу нехан доӀанна юкъахь вуй Дала мукъ лахь. Царна яра хьал хиъначул тӀаьхьа, аша дина болу болх хиъначул тӀаьхьа, цо и шу, и вопрос закрыть де аьлла, Ахьмад-Хьаьжин цӀерах йолчу фондера, и шуна хӀинца оьшуш долу 3 миллион хьадаийтина. Яра 3 миллион ахча ду, Казбекина леченина дӀахьажор ду аша. Дала мукъ лахь, далуш долчу хӀуманна тӀехь накъосталла дийр ду, Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала маршалла дойла Казбекина. Амин. Дела реза хилийла шуна. Дела реза хила цу вай паччахьна, Рамзан, шуна, аша дийриг доккха гӀуллакх ду. Иштта шу ца хилча, тхоьга тхайн гӀоранца хӀумма далур дацара. Дала шен дуьхьа дойла шу и везан Дела. Дела реза ала луур дара вай паччахьна Рамзанина, цуьнан нанна Эманина, хӀара ахча даларна, хӀара доккха накъосталла хилла кхунах. Со санначарна дуккха гӀо деш бу, Дала ялсаманица бекхам бойла царна. Со саннарш дуккха бу Нохчийчохь. Массарна чӀогӀа дика гӀо до цара, дика кховса уьш, цхьа дӀатесна ца вуьту цара. Дела реза хила шуна, Дала ялсаманица бекхам бойла. Лараме бусулба нах, вайн тахана еза хан ю, 27-гӀа мархин де ду вайн тахана. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала вай лелош дерг эзаршкахь совдоккхуш, тахана адам вовшийн хьош хилар АллахӀ Дала хӀора бусулба стаг хьашт кхочушдеш ду, элчано ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элчано аьлла: «والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه», аьлла. АллахӀ Дела шен лайна хьашт кхочушдеш ма ву хьуна, и лай шен вешин гӀуллакхийн хьош мел ву. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала вовшийн дезар дашар лойла вайна, АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Казбекина ахча вовшах кхаьчча дуккха а бусулба нах бара-кх вайга яздеш. Казбекина Ӏадита нийят долуш дара шаьш бохуш. Вай цаьрга, вай бусулба ваша вац Казбек санна и Сулейман бохуш. Иштта царна дуьхьал жоп луш Ӏаш дара вай. Лекха сийлахь волу АллахӀ Дала Казбекина оьшучарна и тесна витина ма вац, хӀинца а ца витина и олуш дара вай. Вайн тахана гуш ду-кх Казбекина и хьал, тахана сбор яй хьоле даьлча, вайна и 3 миллион ахча хилла-кх, АллахӀ Делан пурбанца хилла ду иза, АллахӀ Дела дика ву-кх, алхьамдулиллахӀ. Кху вай ваша Казбекас гайтина долу масал массарна: шен дегӀана ойла ца еш шен бусулба ваша Сулеймане ойла а йина, хӀокху вай ахча дӀадахьийтара, элчан хьадис юкъа догӀуш ду-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элчано аьлла-кх: «Шен дегӀана дезаш дерг шен бусулба вашана дезаш вуй хууш вацахь, цуьнан ийман кхочуш хир дац», аьлла. Тахана Казбекас гайтинарг доккха масал дара, ша волу бусулба стаг вовшийн иштта хила везаш ву, хӀораммо шен ойла ца еш, шен бусулба вашана ойла еш хила везаш ву-кх вай.